छ बेटी बेटारो। बेटारो। बाबू। हा। ओर जीवेती प्यारो बेटी बेटार जीव रच। रच, रच। गोरमाटी माई पुरावा छ। हा। रामचंद साते सारू याडी सोतारो प्राण देनाकी। तमार हमार याडी छ, तमार हमार याडी छ। आणि संत केगे, स्वामी तिन्ही जगाचा आई बापा विना भिकारी, आई बापा विना भिकारी. चार दन वेगे। हा। ए परिवारे माईती, मूड परिवारे माईती, चव्हाण कुटुंबे माईती। शाबास। हमारो ज्येष्ठ बंधु मोहनजी चव्हाण, हा, ई भिया चलोगो जेना, हा, से टांडेवाळेन, गामेवाळेन, गणगोतेन, सगासेणेन, सेन दुःख छ, सेन दुःख छ। तो दुःख केना साजी। केना? बाबू, हा। ये पोती पोत छ। हा बा। यो खूब लाडेती वगातोतो। वा, वा। हमारे देव भियार छोरान सुद्धा खूब लाडेती वगातोतो। हा। भतीजान सुद्धा लाडेती वगाय, लाडेती वगाय। आज मोहन भियार भतीजा केरे विये, पोती पोता केरे विये, बेटा बोडी केरे विये। हा। बोडी केरी विये, असो ससरो मळेनी। मळेनी। बेटा केरो विये, असो बाप मळेनी। मळेनी। पोती पोता केरे विये, असो दादा मळेनी, दादा मळे नी।दादा और विषय भजन कच।हा।बेटा रोवा, बेटी रोवा, रोवा तारी बोड़ी। ए ना दिया बोदिया दोन देख चारी वाड़ी। दादा सोड़ दानी चल गो के। ए बेटा रोवा, बेटी रोवा, रोवा तारी बोड़ी। आ। दादा। ए राम दे दे दूर जना भला तो दो कहना। ए बाटी खराए बोदे बेसारना। रसो खराए अमृत जरी नीरा। दादा जोर ताळी। हमार दिनेशेर छच्यार, हा, हमार पिंटूर छच्यार, शाबास, संतोषेर छच्यार, हा बा, सतीशेर छच्यार। बरोबर। जना जना सणे तेवारेन, कर्मचारी छ दूर जरी, पण सणे तेवारेन आवगे तो खूब लाडेती वगावाळो दादा चलोगो, दादा चलोगो। घरी करता वंदून गोरमाटी माई नवळण पडतो विये, जिबली रो वंदून, तो मराठीन तरी पूछे विये, आई, आबाजी नाही दिसत हो। हो ना। आई, आबाजी कुठे गेले? वा। दादा कत चलोगो, दादा कत चलोगो? सेती जास्त पोती पोते पर प्रेम दादी दादार रच आणि दादी दादा पर पोती पोतेरो प्रेम रच। वा। ई भाटार लेख छ। हा बा। याडी बापेती टाळो खाली आवला, हा, पण दादी दादा टाळो खायेनी भेना। खायेनी, खायेनी। के आज कुणसे दादी दादा छ के पोती पोते टाळो खायवा। खायेनी। बोडी नी बोलरी विये, हा बा, बेटा नी बोलरो विये, हा, तरी दादी दादा पोती पोतेन छोडेनी असेस। हा। सारी लोक कच रे, काई तमेती बोलेनी, बोडी पाणी देनी, बेटा सदेर बोलेनी, काई वोर छच्यारो लाड करू चो पडा। वा, वा, वा। जना डोकरा आणि डोकरी के जाय, वंदून भले मत बोले दा, पण हमार छ। हा। हमार कळजेर टकडा छ, हमार कळजेर टकडा छ। करताणी भियार पोती पोता केरे विये, दादा। आओ।ए रम दे दे दूर जना, भला दो दो कहना।आओ। ए वाड़ी खराए बोदे बेसारना।भाई, भाई।रस खराए अमृत जड़ी नीरा। ए चार दान वेगे घर रगडालो डालो। बोधी बोध कर दादा तू गेल वे गोवालो। मार्गो की मा भराड़ी नीरा। दादा जोर ताळी। हो। रेणो आरनी ना, हा, वावर देखे ना ताजा, हा बा, हमार परमिला भोजाई ना, निर्मला भोजाई ना। हावनी। एक हमार तो आणीवाळा जेव भियार अर्धांगणी होती, सेवा करती देवा। शाबास। हमार सानिया भोजाई रात रह, हा, वोई सेवा कर। जरूर। आता दी जेठाणी दरवाणी, रात आवगो की, ए छोरी, वा, ओर शब्द रे या। हावनी। वायारो, नातारो, काईरो नाता भाऊ, हा, वो आवगो की घबरा जाव। शाबास। मंडळी घबरा जाव, कार्यकर्ता ही घबरा जाव, ओर शब्द रे, ए, लो फटाफट उरकावो। ओरो नाम कदी कदी के फटाफट आवगो, वात करे के तो कोई, फटाफट उरकावो, फटाफट उरकावो। आणि एक रेकॉर्ड लागजो ओर नामे विया। वा। हा। कुणसी वात? कुणसी? हमार गाम तांडे पुरेम होती कैक पिसावाळ विये। हावनी। पण जी स्वर्गवास वेगो मोहनजी चव्हाण हमारो भाई, हा, आशीष, वा, कमी ठोकपणा ती कुछ मचकोनी। हमार टांडेवाळेन पूछलो, मजुरेन पूछलो, रोजदारीन पूछलो, बायान पूछलो, केनी पूछलो। हा। जना सोमवारी मजुरी तोडतो, वो कदी ती एटीएमे माईती नोट लातोतो की डायरेक्ट कंपनी माईती जान लातोतो, ओर नोट कनाई तो लुच कोनी ला भी, ढाकडार पाने नाई कडक, ढाकडार पाने नाई कडक। ये मनक्या कनती वो मनक्या कनती नोट चलगी तो मनक्या ओळखले, माटी कनेर नोट छ, हा, माटी कनेर। हा, ओळखल ना तो भाऊ। हावडा। नोट ओळखल। हावनी। ई माटी कनेर नोट छ रे। हा। ई नोट वतेती आई छ, नोट वतेती आई। आणि संत के, मरावे परी कीर्ती रूपी उरावे. कीर्ती रूपे उरावे, कीर्ती रूपे उरावे. ये तो कीर्तीच कीर्ती छ। हावनी। आपण दुखेर भजन बोले। हा। एक दृष्टांत तमेन कूं काई, दुखेरो छ पण हसाडे लायक बी छ। वा, वा। एक दारू पिदाड यार, हा, लोक केना रोज। केना। दारू पिदाड यार एक, हा, रोज बाई सताव। सताव। 11:30 वाजे लगस घर कोनी आव। हा, 11, 11, 12, 12 वाजे लग घर कोनी आव। घर कोनी आव। हा, बाई हुशार। बाई रे हुशार। हा, एक दन बाई जल्दी बाटी खाली। चलो आरो। बाई जल्दी बाटी खाली। हा। से छचापरून लेन आजकाल जल्दी बाटी खालेरो, कवाड लगान सोजायेरो, माटी दररोज दररोज कतराक ताप काढा कला। थंडीर दने माई बाई ओरी शेर गोदडी, येरी शेर गोदडी, एकली डिले पर लेल दिन, बाल बच्चान गोदेम लेन सोगी। बाई सोगी। या भुली खातो ओड़ती। ई रातेर 12 वाजता चलो आव। कवाडेन ठोको। हा। बाई काई क? शीला, कवाड काढ। जरा ई क, बाई काई क? कवाड उघडेनी म्हणजे उघडेनी के लागवा। हा, ई क, शीला हो। यार रोज, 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 रोज कतराक ताप काढू कला, कतराक ताप काढू। ई क शीला। कवाड का? कवाड काढ केरो। ई कवाड काढ कोनी? काढू नी कवाड। जरा ई काई क, काढ, काढ। दारू पियेवाळे बन गे आयडियार काढरे छ। केर घरे पिया आस तू। घरे मुंडे आंग वावडी र। हा, वावडी र। साला कोला हानू काढेनी, आज रगेली कररी छ केलागो। कवाड काढेची क वावडी मुंडी मारू केलागो। काई क? कवाड काढेची क वावडी मुंडी मारू। बाई घरे माईती की, सवार मरेर आज अब मरेर, अब मरगो तरी चालच पण कवाड काढती कोनी। घामच फुटगो, आज खूपच रगेली साला कोला। माटी आयडियार कार्ड लढायो। पाई तपर मंगाळा र। हा। वटाय मंगाळा। हा। वावडी फेको। बदड कन आवाज आय, जशी बाई कवाड काढी, मारो माटी पडगो, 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 पडगो। आणि अंधारेम छपगो, अंधारेम। पडगो, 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 पडगो केलागो। आठ भेडी उठी, छजानु फेक दिनी, सात आठ गोदडी फेक दिनी, ले पर भार आई। हा, वावडीम देखी नी, ओतराम घरेम घुसगो। या अंधारेम जबर दोन वावडीम देखे दिनो, न ई घरेम घुसगोन, अन कवाड लगा लिदो। लगा लिदो। बाई रेगी बार, बाई रेगी। बार। बाई ढावलो कर। बाई क। ओ पाणी उपडरो। हा, बाई क। भाटा रेतो। हा। साहेबा, केरो काई लेगो, एकच बुडी म परे रोज रेगो। जरा ई घरे माईती ढावले 100 रुपये को। माई छू। ई काई क? माई। ओ साहेबा की। हा। ई काई क? काई? साहेबी बरोबर वेगो, तू बार रेगी, म माई वेगो। हा, बाई ओटो बरन देखी। काढ गोल्या। ई कुकून काई घुसगो केलागो? हा, काढ, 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 आतरा सताय मक नाही। ई दरवाजो कोनी वघाडो। हा। पिक्चरेर टाकीजेन काई खिडकी माईती तिकीट काढेछ। हा, जू देखो। ई खिडकी हुबरेगोन बाईन काई क, तिकीट काढ केलागो, तिकीट। काढ। बाईनान क्या बन दिए? हा, देखे, आतरा मन सताय मकिनी नायकेन की। ठंडी पडरी छ। कारभारीन की। हा? काढ गोल्यार बाप, कवाड काढ, काढ, काढ। कवाड काढू नी। आणि बाई काई क? हा, काढ, काढ, श्रीराम सरपंचेन बलान लावू छू केलागो, हानू कुकरन कवाड काढेस नी। सरपंचेन ला, नायकेन ला, कारभारीन ला, पोलीस पटल्यान ला, पुरे अंतरगामेन ला। बाप रे। हा, तरी तू लाई तरी उंदून कू छू केलागो। हा, राते तू पटल्या सरपंचेन लाईस। हा, उनून कू छू। काई? राते 12, 12, 1 वाजता लग जर बाई बार वे तो माटी दारू कोनी पियो तो काई पाणी पियो काई? बाप रे, कवडी ऊंचा बदला साळो कला बाई केला। हा। चोरो चोर ऊंचा खेल रोज। हा। राते 12 12 वाजे लगच बार रीची केला, पण कवाड कोनी लगावत काई लगाव कला। पेनार खाडेम चालगो। बाईन घाम फुटगो। हा। बाई लाडेती बोल, काढ ये काढ। आपेर सेन हानू। ई लाडेती काई आयडिया लढायो। हा। अब सोदीस काढे आयडिया आजकाल आगो। हा। हानू पेन देई नी। देई नी। तिकीट काढा लागते मने। हा। इले याडी। घर आपणो दोईरो। हावनी। घर आपण दोई बांधे। हा। ये घरेम रे। वाह। हा। घर आपणो दोईरो। अच्छा, अच्छा। ठंडीम अकडरी छू। हावनी। काढ। काढ। काढ, काढ, काढ। ई काई क? हा। 20 रुपया देती, 20। हा, तो कवाड काढू छू। कवाड निकळे, निकला, हा, कवाड। निकळे नहीं। खिडकी माईती 30 रुपया लिदो पे सारू। हा। बाई काढी। बाई केला 500 र नोट घरेम सगळा पती डबेम, 30 रुपया मार कन छेई, पती डबे सामो जना गो जना बाईन कामडो या 500 ई काढच कला पती डबे माईती। काढच। वताडी बाई केला वावडीमज। एवढी आजो इला दिस। इला दिस लेल, पटको कवाड काढ। काढ, काढ। पियेवाळो दिस लेलो, कवाड काढा कोनी, बाईन काई क? अब कवाड रेद आडप। हा। म पीन आवजून, अब गचप सो कला, गचप। सोजो। दारू वाळे कोण काई खपाय द्या सर। लाल काळे म्हणू चालगो। आब जमिनी, आब। जमिनी। करताने बाबू। अब पीन आयो। हा। बाई कच ओन, एवढी आ, एवढी आ, एवढी आजो माई, माई आ। केर सर। माई आवगो। हा। टीव्ही आवाज बडगो। हा। बॉक्सिंग चालू। काई चालू? बॉक्सिंग। म्हणजे? बॉक्सिंग रे। हा, बॉक्सिंग चालू आहे की बोल केपर? ती तीन खपकाई माटी पाई। हा। माटी गचप प्लेयर सोगो। वर उतर। हा। उतरे जना। हा। उठी है। ने फुला, रातेल आपणे घर काई रांदे ते? हा। एकलीच बोटी लगाव खाली, तू काई जागली न बचो। भुकी भुकी बाई फुलगोरी नी। हा। वसोई वसो। हावा। काई रांदे कोनी, हरद लगाय देई। हावा, हावा। बाबू, पण हमारा देर बाई वसी छ, वसी। मनक्यार मरावे परी कीर्तिरूपे, घणेती मनक्यार नाम उरणु चा, बाबू। हाव। भगवान नाश करतो रे नी। हा, हा। जेर जेर नाश स्वतार हातेती वेतो रछ। अच्छा। आपण भगवानेन दोष दाछा, याडी भेने नी, आपण बी दोष दाछा। हावनी, हावनी। स्वतार हातेती केर नाश हुवो? केर? अरे भाई,हा।भजन सांभाळ।वा।जेरो कर्म स्वतःरो खोटो, ओत काही करिया तकदीर, गंजी पत्तारे डावी माई, पाची पांडव हरगे वीर, गंजी पत्तारे डावी माई, पाची पांडव हरगे वीर। ए कर्म स्वतःरो खोटो, ओत काही करिया तकदीर, गंजी पत्तारे डावी माई,पाची पांडव हरगे वीर। गंजी पत्तारे डावी माई, पाची पांडव हरगे वीर। हो, एरो कर्म स्वतारो खोटो, वा, वा। ओत काई करिय तकदीर, गंजी पत्तारे डावे माई पाची पांडव हरगे बीर। देव को काई गंजी पत्ता रम करन? हा, हा। हा? हावा। कर्म खोटो। हो। करणी खोट। हावा। करताणी पाच पांडव वीर हरगे। हरगे, हरगे। नसीबेन दोष मत। हो। कर्तव्य खोटो जरी, तो भोगणो लागच गा। असे भोगणो लागे। राजा रावण लंकारो पती। शिव भक्त छे निवसो कती। सीता सारू वेगो फकीर, गंजी पतारे डावी माई, पाची पांडव हरगे वीर। गंजी पतारे डावी माई, पाची पांडव हरगे वीर। राजा रावण लंकारो पती। शिव भक्त छे निवसो कती। सीता सारू वेगो फकीर, गंजीपतारे डावी माई, पाची पांडव हरगे वीर। गंजी पतारे डावी माई, पाची पांडव हरगे वीर। ओ, रवि, सोम, मंगळ, बुध, गुरु, शुक, शनि, राहु, केतुर पायरी बणाताणी सिंहासनेप चढेवाळो, नऊ गरेर पुटे पर पग मेलन सिंहासनेप चढेवाळो रावण। हा। हवा जाग झाड़ेन, अग्निदेव दियो बाळेन, पवन देव पाणी भरेन। भरेन। 33 कोटी जेर ताबे माई ना। हावो। राजा रावण लंकारो पती। हावनी। शिव भक्त छेनी वसो कती। वाह। सीता सारू वेगो फकीर। वाह। गंजी पत्तारे डावे माई पाची पांडव हरगे करता हमारे चालू भजने पर हमारो मोरेश्वर भेनोई, रहणार पाचोड़, एर सामुती 101 रुपया बहुमान दिनो, ओर बद्दल धन्यवाद। हातेती गती केरना सुई तार मार हातेती, वेरी छ तार मार हातेती। भस्म्यारी बिगड़गी मती। कस वेगी देखा वरी गती। हाते ती वेगो बेमूर।गंजी पतारे डावे माई, पाची पांडव हरगे वीर। गंजी पतारे डावे माई, पाची पांडव हरगे वीर। बस म्यारी बिगड़ गी माती। कस शिवशंकर भगवान, हा, भस्म्यान आशीर्वाद दिनो तो। दिनो। तार हातळी मांगार री। हावनी। जेर माते मेलीस, हा, वो भस्म वे जाय। वे जाय। तारी माते मेलीस, हा, भस्म वे जाईस। वे जाईस। मालम रेर बाद बी ओन देव कोनी मारे, देव कोनी बाळे। हा। वो स्वतार हातेती मेल लिदो। बळगो। भस्म वेगो, भस्म। वेगो। पण नसीबे मर कर्म किदो। हा। कर्म किदो, कर्म। किदो। शिशुपाल दिनो देवेन गाळी। सांभळा न लीधो वनमाळी। चक्रे ती काढो वरो सीर।गंडी पत्रारी डावी माई, बाजी पांडव हरगे वीर। गंडी पत्रारी डावी माई, बाजी पांडव हरगे वीर। ओ! हमारे चालू भजने पर हमारो भतीजो प्रवीण सुभाष चव्हाण एर सामुती 51 रुपया, रोहिदास चव्हाण एर सामुती 51 रुपया, संस्कार विनोद चव्हाण हमार पोतो एर सामुती सुद्धा 51 रुपया दिने, ओर बद्दल धन्यवाद। और साथों साथ का, हाँ, हमार प्रहलाद नारायण जी राठौड़ एर सामुती सुद्धा 101 रुपया बहुमान दिने, ओर बद्दल धन्यवाद। बाबू, हाँ। गंजी पत्तारे डावे माई पाची पांडव हरगे बीर। वीर। हाँ। जे मनक्या आपण कर्म खोटो करिया, शाबाश, वो भरणो लागच। हाँ बा। बाबू, वाह, आपण भाईर विषय लिदे ते। हाँ। आबके काई महाराज मंडळी छ कोई? छेई नी। तो बाबू, हाव, जेन आपण नळ निळ काछा, हावा, की मोठो भाई नानक्या भाई सारू काई करच, हा, नानक्या भाई, वाह, मोठे भाई सारू काई करच। काई रे? एक सुंदर इतिहास, वाह, सांभळ ला एक इतिहास। जरूर, जरूर। आणि इतिहास कनाई सांभळे कोनी हो। हावा, हावा। जेन उज्जैन नगरीर विक्रम राजा कछ, वाह, विक्रम राजा लार जना सनी लागो, हावो, ओर घर परिवार नाश कू किदो। कोण? भाई भाई एकमेके सारू, जीवे सारू जीव देन तयार का वेगे ते? हा। अन भाई वसे रो वसे। अरे हेलो। बाबू, विक्रम राजा उज्ज्वल नगरीरो, उज्ज्वल नगरीरो। बाबू, विक्रम राजा माई उदशा, उदशा। ए सनी लागो विक्रम रे ला रा रा। सनी लागो राजा। आसनी लागो विक्रम राजाला, आग्रह लागो विक्रम राजा। ए सनी रो बारी दृष्टी, अरे अननी गाव दृष्टी सनी लागो विक्रम राजा। आग्रह लागो विक्रम। हो। विक्रम राजा लार सनी लागो। हा बा। बाबू, ओर घरे नाश किदो। हावनी। पत्नीरो जीव लेलदो, पत्नीरो। जीव लेलदो। पेले पत्नीन दी बेटा र, ओर नाम र, एके नाम र नळ, एके नाम र नीळ। नीळ। एके नाम र नळ। अन एके नाम र नीळ। नीळ। वा। बाबू, हा। जलम लेते के साथ, हा, 4-4, 5-5, 4-4 वर्षेर वेगे ते। शाबास। जना याडी मरगी, याडी मरगी। ए याडी चली गे वो दूरी मराना। आए विचार मारे राजाना सनी लागो। अग्रह लागो राजा। ए याडी चली गे वो दूरी मराना। विचार आया राजाना सनी लागो। अग्रह लागो। ओ, याडी मरण चलगी। हा। छचार वनवासी वेगे। जरूर। राजान वाटो। हा। मार छचारून बाटी पाणी कुण दिये? वा, वा। मार छचारून हांगोळी पाणी कुण कराय? कराय। जरी करता राजा व्यू। हवने। पण एक याडी करन ल्याणो, पत्नी करन ल्याणो, पत्नी करन ल्याणो। राजा पत्र लको। हाव। म उज्ज्वल नगरी विक्रम राजा छूं। मार पत्नी मरण चलगी, जो मार सोबत वाया करिये। हाव। ओन आदो राजवाडो दूंचू। जरूर। पण मार एक पण छ। हा। मन आगेर पत्नीर दी बेटा छ। शाबास। ओ दी बेटान याडी ना हरदाय चालो। आसो मार बेटी बेटान तमेन प्रेम देणो लागिये। वाह, वाह, वाह। वसे छोरी ती वाया करूचू, वसे छोरी ती वाया करूचू। ए वे गो माला मा जसवंती ना। बाई पत्रा देगी वादाना सरी लागो। आकाळा लागो। चिट्ठी लखन दे मेलो। हा। चिट्ठी लखन दे मेलो। एक परदेसेर माई जसवंती नामेर बाई र। हवनी। एक गरीब घरेर छोरी र, ओर हाते माई चिट्ठी चलगी। चलगी। विचार किदी। हा। उज्जैन नगरी विक्रम राजार चिट्ठी छ। शाबास। वाया करेन तयार छ। हवा। अन ओर हट छ कलागो। वाह। पेले पत्नीर दी छचार छ। हवा। ओन याडी ना हरदाय देणो, आवडा प्रेम देणो लागे छ, प्रेम दूंचू। शाबास। पण राजा ती वाया करूचू, राजा ती वाया करूचू। निरोप दे मेली राजा ना वाया करे तयार वेना।वाह, वाह, वाह।कोरी चिट्टी दे मेली कोरी चिट्टी दे मेली राजा। ओ, सामळ लेस, मासी याडी काई खेळ करच? हवा। अन भाई सारू भाई काई करच? भाई। इतिहास सामळ लेस। वा, वा, वा। जसवंती चिट्ठी दे मेली। दे मेली। ए उज्ज्वल नगरी विक्रम राजा। हवा। म तो ती वाया करेन तयार छूं। छूं। तार जे नळ नीळ छ। हवा। ओंदुन जलम देवाळ याडी बी हरदाय कोनी, आवडा प्रेम दूंचू, आवडा प्रेम दूं। आता हमारे चालवीसे पर स्वर्गीय वसंत देवला चव्हाण येंदुर स्मृती प्रीत्यर्थ हर्ष विजय चव्हाण, ये हमारे वसंत भियार छोरार छोरा, हमारो पोतो हर्ष विजय चव्हाण एर सामुती 101 रुपया दिनो, ओर बद्दल धन्यवाद। और साथो साथ हमार कल्पना बाई अविनाश राठोड, राहणार पोहरादेवी, स्वर्गीय मोहनजी चव्हाण हमारे भियार भतीजी, एर सामुती सुद्धा 101 रुपया बहुमान दिनी, ओर बद्दल धन्यवाद। और साथो साथ हमारो आदित्य अनिल आडे, ये हमार पोतो, हमार स्वर्गीय अनिलेर सचा छोरा आदित्य एर सामुती सुद्धा 101 रुपया बहुमान दिनो, ओर बद्दल धन्यवाद। चिट्ठी राजान चलगी की म वाया करेन तयार छूं, वाया करेन तयार छूं। ज्यादा वेळ छ, स्पीडे ती लेर छ। हा। बाबू, वा। तो राजा निरोप दे मेलो की भा। हवा। आ वायान कना, वायान कना। अरे रो। तारीख नेमागी, दन नेमागो। हा। छोरी देखेन कसे नायर गरज। हा म्हणे। राजा वाया ना, राजा वाया ना। ए सुख ती वाया वेगो दूरा। नवलेरी लेना आयो घरा, सनी लागो, विक्रम राजा। आ ग्रह लागो, विक्रम राजा। ओ, घर लायो। हा। जसवंतीन केला को। हा। ए मार छचार छ, नळ अन नीळ दोई भाई छ। वा। एनुन वगा। हा। एनुन याडी शब्द तार सवाय दुसरे केनी न याडी माना। हा। आणि याडी मरगीची भाजबी नव। शाबास। आवडा एन प्रेम देणो लागिये, प्रेम। देणो लागिये। बस भाई, प्रेम दे लाग। हांगोळी कराणो, खराणो, पराणो, झोळीम सवाणो, लाडे लोबे ती। हा। हांगोळी कराताणी चांग भांग करणो, आसे नानक्या ती मोटो करे लाग, मोटो। करे लाग। गणेश चल गए दैवगती। हा। बाबू। शाबास। ओ जसवंतीन गर्भधारणा रेगी। हा। आंगणे मुण्यांग बेटी छ। शाबास। नळ नीळ दोई भाई आंगणेम रमरे छ, आंगणे माई। रमरे छ। रमता रमता जोगण दोई भाई झगडो करे लगे, झगडो। करे लगे। ए सिरो विकल्प बाईर माते मा। कबाडाया वने मासरे लागो। आ ग्रह लागो, विक्रम राजा। ओ, ओ दोई भाई लडे लगे। हा। ई दी जीवेर ती। जरूर। देख लिदी। हा। भगवान। शाबास। विकल्प सिरगो ओर माते माई, कल्पना सिरगी। सिरगी। कपट सिरगो। हा। एके याडीर पेटे माई ती जलम लिदे छ, एकेमेकेन लड रे छ, एकेमेकेन मार रे छ। हा। सवार मार पेटे माईरो बेटा छ क बेटी जलम ले ले, दोई भाई वेताणी एन मार नाकिये कला। मार नाकिये। म काई कमाई, म काई कमाई। कपट सिरगो बाईर पेटेम। हा। एनुन जीवतो रकाडेर छेई, जीवतो रकाडेर। ई जलम थोडी दिनी ती। वाह। लाडे लोबे ती वगाई। हवनी। पण जना एन गर्भधारणा रेगी। शाबास। जना ए सगे भाई लडे लगे। हा। एर पेटे माई कपट सिरगो। वाह। आज ए सगे भाई लड रे छ। वाह, वाह। सवार मार पेटे ती जर छोरा जलमो। हो। मार छोरान मार नाकिये। वाह, वाह। ओर आंग येंदुनज मारेर तयारी करो। हा। आसो कपट रची, आसो कपट। रची, आहा। नळ नीळेन रमे दिनी। हा। आई घर। शाबास। घर आताणी कवाड लगा लिदी। जरूर। कवाळ गान सोगी, कवाळ गान।सोगी।गले गणा विक्रमेणा रो दो शिकारी करना। एक लीधी उबाई रा। एक लीधी उबाई रा। ए दोई रम रे। हा। ऊ शिकारी ती चलो आ, शिकारी ती। शिकारी ती आयेर टाइम वेगो। हा। ई घरेम जान कवाड लगा लिदी, रमे रमे दोई भाई। वाह। अन घर आय, घर। घर आन देख, याडी दिसाई नी, खोली माई सुती वेरी। माई ती कवाड लगा मेली, माई ती कवाड लगा मेली। ए, बार ती कवाड ठोके, या। आओ। हमेन भूक लागरीच, बाटी दे। दे, दे। तरस लागरीच, पाणी दे। दे। पण जसवंती मासी याडी कवाड वगाडी नी, कवाड वगाडी नी। दरवाजेन पकड लिदे। हा। दोई भाई रोयेन लगे, रोयेन। लगे। भाई एकेमेकेन क। हा। नळ क नीळेन, नळ क। नीळेन। नळ क, रो रे भिया, याडी का बोले नी। आग महाराजा तारी कवाड़ खोले नी, नळक रो रे। आग महाराजा तारी कवाड़खोले। ए लागे रो रे मिया यारी का। आग महाराजा। यारी यारी केला हाका मारा। दोई भाई रो रे धारो धारा। गोदे मावो दूर गोई झले नीला। आग महाराजा तारी। ओ, याडी याडी केन त्रस्त वेगे। हा। भूके तरसे त्रस्त वेरे। जरूर। पण मासी याडीरे मने माई कपट सिरगो, कवाड लगान पडी वेरी। वाह, वाह, वाह। रोरेच दोई भाई, रोरेच। हा, दोई भाई। आता हमारे चालवीसे पर रवि राजू जाधव एर सामुती 101 रुपया। हमारो जमाई रवि राजू जाधव, एर सामुती 101 रुपया। और साथो साथ हमार साळी जेवूबाई जाधव, एर सामुती 51 रुपया बहुमान दिनी, ओर बद्दल धन्यवाद। हा। ओतरा माईसी राजा विक्रम आवगो, राजा विक्रम आवेगो।एकली दो दोई बेटाना। रीस आई रे विक्रमेना। बोल भाई बोल। बेटी बेटा बार रो रे। हवा, हवा। जसवंती घरे माई सुती वेरी। वाह। म एन वाया करन लायो, मार बेटार आंकी माई आंसू ना आय चालो। मार बाल बच्चान याडी ना हरदाय चालो। हा। राजान रीस आवगी, राजान रीस। आवगी। उदवा दे माई तलवार नी रे ना। आग महाराजा। ओ, हमारो साळो, हमेन कनेती प्रेम देवाळो मनोज मेहरसिंह राठोड, एर सामुती सुद्धा चालवीसे पर 101 रुपया बहुमान दिनो, ओर बद्दल धन्यवाद। राजा आवगो। हा। मार छचार रो रे छ। वाह, वाह, वाह। म आदो राजवाडो दिनो एन। हा, वाह। आदो राजवाडो एर नामी कर दिनो। कर दिनो। मार छचारूर आंकी माई आंसू ना आय चालो। शाबास। मार छचार भूके तरसे न रे चालो। हा, वाह। अन कला ई घरे माई सुती छ अन मार छचार रो रे, छचार। रो रे छ। तलवार काढ लिदो, आवाज दिनो, जसवंती। हो। कवाड काढ। वाह। बाल बच्चा बार रो रे छ, बाल बच्चा। बार रो रे छ। देख लिदी, ढावलो करेन सुरुवात किदी। हा। राजा केला, काई वेगो? काई? का रोरी छी, क? रो रे छ। राजान केला, राजा। हा। म आवडी कपटण छेई। जरूर। आवडी मने पर भाटा मेलन रेवाळ छेई। छेनी। ए आवडाक आवडाक दिखा रे तोन। वाह। पण ए मार छेड किदे। शाबास। मन, हा, दुर्भावना ती देखे। हवा। ए छचार तार। जरूर। पापी छ, कपटी छ। वाह। म एनुन लाडे लोबे ती वगाई। हवा। बेटा नाई वगाई। वाह। पण ए छचार तार कामेर छेई। वाह। म जर चाती वूं तोन। शाबास। ए राजवाडे माई। हा। ए छचारून कलागो कती तरी सिपाही मेल। हा। एनुन जंगलेम काटेन लगा, काटेन। लगा दे। राजान वाटो। हा। ई याडी नाई प्रेम देरी। जरूर। याडी नाई बाटी खरारी, हांगोळी पाणी करारी, लाडे ती वगारी। वगाई। आणि एर सोबत आसो बर्ताव किदे। हा, बोल। राजान रीस आवगी, राजान रीस। आवगी। हुकुम दिनो सिपाहीना, जंगले ले जाना नीळेना। वाह भाई वाह।काट ताणी और रावा। ओर पत्नीर, बाईर के परमाण राजा सिपाहीन हुकुम दिनो, सिपाही। जरूर। अरे, एनुन ले जाओ। हवा। आंकीन पट्टो बांधन ले जाओ। जरूर। भयानक जंगले में ले जातानी येंदून काट नाखो। हवा। अन मारो पीतांबर येंदूर लोई माई भिजोन लाओ, भिजोन। लाओ। राजार हुकुम, राजा बोलो दळ हाल। हवा। नळ निळेन वटा लिदे। शाबाश। सिपाही घोडे बेसगे। हवा। आंकीन पट्टो बांधीने। जरूर। जंगले में लेगे, जंगले माई। अरे, अरे। केरो कळजो ठंडो वेगो? मासी याडीरो। हवनी। पाप निकळो कला को। वाह। अमार पेटेमार छोरा। हाँ। ए राजवाडेरो एकलो मालक होसे, एकलो मालक। वेजा, वेजा। बाबू। हाँ। वने माई लेजायेर बाद। शाबाश। येंदून भूक लाग री। हवनी। आंकीर पट्टो छोडे। वाह। सिपाईन केला, मामा, हाँ। भूक लाग री छ। हाँ, बरं। हमेन जंगले में का लाए? हाँ। हम आसो काई किदे? किदे। हमेन लंगाडी बाटी खराव, बाटी। खराव। कोई कोई रच दयावान, कोई कोई रच दयावान। रच दयावान। हाँ। कोई कोई कपटी रच, कोई कोई कपटी रच। कपटी मनक्यार चाल कसे रच? कस? एक माटी घर दी पामण आए। हाँ। काई आए? पामण। पामण। आए। पामण आए, माटी केला को साळो कला, कनाई ना आवाळा आवगेच कला, उन्हाळा। हाँ। केला साळे रसाळी देखनाय कला। वाह, वाह, वाह। येंदून काई रसाळी खराव काई कला। हवनी। हाँ। वाह। माटी केना को नट कर नाकच कला, भकम दनेर बाद आच, बाज नाक द कला, चा पाणी देत है। जरूर। हवे, भकम दनेर बाद आच कला, दोई। हाँ। नणदोई। तो नणदोई एले पाडी पच कर कला को काम धंधो, अंगाडी चा मांड म कर, ओस कर। वाह। बाई पाणी दे नाकी, चा मांडी नी। शाबाश। बाजे पर बेसगे, चा पी लिदे। हाँ। चा, हाँ, अच्छा, चा पी लिदे। चा पियेर बाद। हाँ। माटी काई केनी, कला को? हाँ। आप तम आवगे छो। जरूर। अरे आप कला, हाटेन जाणा कला, सोमवार आज आणी हाट छ कला को, तमेनी काई घर गमेनी, चालोनी कला हाटेन। वाह। देख कपटी मनक्या। हवनी। आ पामणेन वाटो साळो जीवाळाती लेजारो आपणेन, घर राचा कला को, आंबा लावू केरोच, एल्ला आंबा लेवा, रसाळीर आंबा लारोच। हाँ। आणि हाटी देख आवा। जरूर, जरूर। लेगो। हाव। लेजातू, लेजातू। वाह। आंबा लागे। शाबाश। हापूस। हाव। अब हापूस आंबा के बा आदे आदे किलेर रचू। रच, रच। कतरा कतरा किलेर? आदे आदे किलेर उच। आदे आदे किलेर। हाव। ए आंबावाळे कन को। वाह। आंबे काय किलो आहे म्हणे? काय किलो? आंबेवाळो काई क? हाँ। हे 60 रुपये. हवनी। जरा काय आंबट आहे, गोड आहे, खाऊन पाहू दे. खाऊन पाहू दे. आंबावाळो जावेना आंबा दिनो। हाँ। अबे चीप काढून खाय रे नी। हवनी। एक नंबर पोट आडे। वाह, वाह। ई आंबा मुंडो लगा लिदो, गप गप आंबा खारोन पामण येर मुंडे सामू देखरे। देखरे। पामणेन एक कोळ ल करीन केनी, ना आंबा कसे लागरोच कोनी केनी। केनी। कसो? केनी, आहा। एक आंबा आदे किलेर एकलोच खागो। खा लिदो। आंबावाळेन काई क? हा। आंबा गिंबा चांगला आहे म्हणे, तिकून येतो आणि घेतो, तिकून येतानी. घेतो, आहा. आंग गो, कलमी आंबा। हा। आंबा वाळेन पूछो, आंबा काय किलो आहे? वाह। ओ को 100 रुपये। शाबास। आंबट आहे की गोड आहे म्हणे, खाऊन पाव। दे, होते ते आंबा वटा लिदो, ऊई खाल्दो, पामणेन एक कोळ कोनी दिनो। दिनो कोनी। पामणे येर मुंडे सामू देखते जाव, थुक गळते जाव। ई आंबा लेरो छ की मजाक कररो, साळो कला रसाळीर आंबा लचको न, रसाळीर आंबा। लचको न। ई घरा लिदो न आंग। हा। पामण ओर लार लार। लार लार। गांजरीर दुकान लागी, गांजर काय पाव आहे म्हणे, 30 रुपये पाव। होते ती तीन गांजर खाल्दो, पामणेन एक गांजर ही कोनी दिनो। दिनो कोनी। पामणे येर मुंडे सामू देखरे। देखरे, देखरे। अबे लिय, पच लिय, रसाळी करस साळो कला, हा। आंबा खाकान देखरो छ। वाह। मीठे आंबा लचकला। लच, लच। आंग गो। हा। आंग एक मरचार दुकान लागी। मरचा। हानू हात घालो। हा। अतरा मरचा लिदो। पामणेन। मिरची काय पाव आहे म्हणे? वाह। 60 रुपये पाव। हा। जरा ही काय, कशी काय आहे म्हणे? वाह। तिखट आहे का काय जास्त फिकी आहे? हा। ओ मरचा वाळो को, तोडून पाय, जिभीला लाव म्हणे। हा। जना ई काई किदो, मरचा लिदो न पामणे सामू देरो, खान देकोर कला, चरक छ क मीठ छ देख। साळो आंबा ही खादो। हा। गाजर ही खाल्दो। अन मरचा पामणेन खरारो, मरचा। पामणेन खरारो। मनक्या मनेती मोकळो चाय, वाचेचा रसाळ मनाचा निर्मळ। हा। त्याच्या गळा माळा असो का नसो। नळणीला रीती असणे, एक दी कडवा माईलेर बाद। वाह। हमारा आशीष महाराज भी भजन बोले वाळो, एक भाई बहिनेर भजन बोलता नी, कोनी बोल बोल। हा। बाबू। हमार सुषमाबाई सतीश राठोड, स्वर्गीय मोहन भियार भतीजी, एर सामूती 101 रुपया बहुमान दिनी, ओर बद्दल धन्यवाद। और साथोसाथ पुन्हा मनोज राठोड, हमारो साळो, एर सामूती 101 रुपया बहुमान दिनो छ, ओर बद्दल धन्यवाद। जना। हा। कदराव की सिपाही ना। हावा। एक सिपाही केला नी रे। वाह। आवडा कावडा काई पाप किदे। हवनी। ये आवडा कावडान काटन आपणेन पाप लागे, राजा तो बारेर बार रे जाय। जरूर। पण कोई केला, न काटे तो राजा आपणेन काटत, राजा आपणेन काटे। बाबू। हा। जना येंदून कळो का हमनेन काटेन लायच। हावा। दोई भाई पगे माई पडगे। जरूर। ओंदून केरेच, ए सिपाही। हावो। हमनेन काटो मत, हमनेन। काटो मत। हमार याडीरी सोगन हमेना। कोनी आओ दो उजन गारीना। नाळकेरो सिपाही लोकुनानी रे, नाळकेरो रे मिया यारी का। आग महाराजा, आग महाराजा। ओ, हमनेन जन्म देवाळी याडीर सोगन खावसारक लागो। हाव रे। तम हमनेन जीवतो छोड जा। छोड दो रे, हम आवानी। हा, उज्ज्वल नगरी पग बी मेलानी। मेलानी रे बा। अन तमे बी आयदानी, तमे बी। आयदानी। जन्म देवाळी याडीर सोगन खाल्दे। खाल्दे भिया। सिपाही सावत काढ लिदे, राजार पितांबर भिजो लिदे। हा। ओटो डिगरिया, देखोर कला, तमार हाते माई हमार मोत छ, राजा हमनेन काटस, तम जर उज्ज्वल नगरीन आवगे। आवगे। राजा हमनेन काटस। काटस। ए मामा। हावा। हम जन्म देवाळी याडीर सोगन खावता, हम आवानी। आवानी। हम हमार नाम भी बतावानी। हावा। हम बोले, हम कती जगिया, कती। जगिया। सिपाही लोग सोडिया आशीष। हा। सिपाही होटो आवगे, होटो। आवगे। दन ढळगो, रात पडगी। वाह। एके वडेर झाडेर जान सोगे। शाबास। वडेर झाडेर जान बेसगे, वडेर झाडेर जान। बेसगे। इतिहास काली दे। वाह। कि मोटो भाई नानक्या भाई सारू काई करस, काई? करे। वडेर झाडेर सो बेसगे। आवो। रात अधरात वेगी। आवा। दी कबूतर रे, एक नर आनी मादी है। जरूर। नळ जागरो। वाह। अर नीळ सुतो छ, नीळ। सुतो छ। जरा कबूतर बोले, देखो रे बा, आज भाग्येरो दन छ, आज हमार शेवटेर आयुष्येरो दन छ, केलागो। आवा। हम नर आनी मादी छा। वाह। पण जे भाग्यवान विया, शाबास। जे हम केरे तो कोण सांभळिया, आवा। ओ भाग्यवान विया कला, भाग्यवान। कबूतर काई के? हा। सुतो तो कोण? कोण? नानक्या भाई। वाह। जागरो तो कोण? हा। मोटो भाई। शाबास। कबूतर काई के? काई? जे नरेर कळजो खाया, आवा। ओन राजगादी मळिया, कलागो। वाह, वाह, वाह। अन जे मादीर कळजो खाया, हा। ओन वनवास मळिया, ओन वनवास। मळिया। मोटो भाई सांभळ लिदो। आवनी। नानक्या भाई तो सुतो छ, नानक्या भाई। सुतो छ। हानू केताणी कबूतर प्राण त्याग दिने, दोयीर कन आताणी पडे। हा। पण मोटो भाई विचार कीदो। वाह। ई भविष्यवाणी म सांभळो छूं। हव। मार नानक्या भाई सुतो छ। शाबास। म जर, कलागो, नरेर कळजो खा लियूं। हव। मार नानक्या भाईन वनवास आय। वाह। मार नानक्या भाई भटकी भटकी हिंडिया। हिंडिया। मार नानक्या भाई भूको तरसो हिंडिया। हव। ई सुतो छ, येन मालम छेई। वाह। मार नानक्या भाईन नरेर कळजो खरवानी म मादीर खाऊं, मार माई जीवे माई वेला पडगे तरी चालिया। चालिया। पण मार भाईन वनवास आये दूनी, मार भाईन दुःख भोगे दूनी, दुःख। भोगे दूनी। असो विचार ये भाई रे। वाह। केरो? हव। स्वर्गीय मोहनजी चव्हाण येरो रो, मार भाई माई दुःख न पड। वाह। म दुःख भोग लिदो चालिया। शाबास। म वेला काढ लिदो चालिया। हव। नळ विचार कीदो। हव। मारो भाई नीळ सुतो छ। हव। भविष्यवाणी म सांभळो छूं। वाह, वाह, वाह। मादीर कळजो आपण खाणो, कलागो, नरेर कळजो भाईन खराणो, भाईन। खराणो। बाबू, कबूतरेर कळजो काढन जगाडो नानक्या भाईन। वाह। देख भाई काई कीदो। आहा। ओन कळजो दिनो रखा। ओन कळजो दिनो रखा। नरेर कळजो नानक्या भाईन खरायो। आवा। मादीर कळजो दुःख भोगे सारू, वनवास भोगे सारू, सोता खादो, सोता। बाबू, बोलता बोलता जास्त लांब ग्या, पण आशीषेर बी भजन हुया जना, हा। आंग खूब मजा छे रे माई। आवा। भाई भाईर फूट पडगी। पछे। वाह। नरेर कळजो भाई नानक्यान खरायो। आवा। मोटेर कळजो, मादीर कळजो, वाह। सोता खालदो, सोता। खा लिदो। ए दाने दिदाना दार बिदाना।आहा।दोई भाई वने हम फराना सनी लागो, विकर महाराजा। आकारा लागो। ए दाने दिदाना, दार बिदाना। दोई भाई वने हम फराना सनी लागो। लागो विक्रम राजा लार। राजान। काळ लागो? का राजान। विक्रम राजा लार। राजा कोणी? हा, विक्रम राजा लार। हा, निदा मग केवसो जर कर्यो करो। कोणी, कोणी वेई नी आणू। हा। हाव नी। केवसो केळो ना। हाव। निंदारी पब्लिक ना जे केदो, काही भजन तो बोलियास। केदो। हा। केदो नी। बाबू। हो। एक माटी घर बांधो। हाव। काई बांधो? घर बांधो। घर बांधो। हाव। घर बांधे वर बाई केला नियो, काय हो म्हणे, घरभरणी करत नाही का म्हणे? एका ब्राह्मणाले आणा, ब्राह्मणाले। हा, चालो कला बाईर हट, पूर्वज करणो लागस केला, घर बांधाणे को वास्तू करणो लाग, घरभरणी करणो लागस केला। बामणे कन गो। बामण बुवा। हा। 5 लाखाचा घर बांधला म्हणे, वास्तू करा लागते, घरभरणी करा लागते म्हणे, तारीख घेता काय? मारसीको आडपटो बामण रे। हाव नी। घेतो म्हणे। वा। मग काय काय साहित्य पाहिजे? हा। वो कला, चावळ चाच कला पालीभर, घऊ पालीभर, जार पालीभर, वडद पालीभर, मूंग पालीभर, तुरी दाळ पालीभर, चणार दाळ। हा। अशी वस्तू ला। ला, ला। माटी आयो घरन, लियायो सब वस्तू, ढगला ढगला घरेम मेल दिनो। मेलो। बामण आयो। हा। बामण आयो। चौरंग मेल दिनो। हा। नवगर मेल दिनो। मेलो। माटीन पिढ्या बसार दिनो। हा। बाई स्वयंपाक घरेमा स्वयंपाक करी। वा। यो अनाजेर ढगली पडी वरी। हा। बाईन वाटो घरभरणीच केलागो, अनाजेती घर भरावच, अनाजेती घर भरावे। ढगली ढगली मेल दिने। बामण को, बामणेन माटी केलागो, हे सत्यनारायण कव्हाय पाहिलं नाही, ऐकलं नाही, पूजापाती मले करता येत नाही। येत नाही। घरधणी केलागो। हा। बामण केलागो, काळजी नको करू, फिकीर नको करू, मी सांगतो तसं कर म्हणे। कर। मी जसं जसं सांगतो तसं तसं कर। तू कर। मेल दिनो। बामण को, ओम वक्रतुंड महाकाय। जना माटी काई क? वक्रतुंड महाकाय। बामण को, अबे सरकार आहे ना म्हणे। हा। येन वाटो बामण को असं करू लागत। करू लागत। बामण आजी को। हा। ओम ब्रह्मदेवाय नमः। जना माटी काई क? ओम ब्रह्मदेवाय नमः। अबे अकल की कला काय म्हणे, सरकार आहे ना। हा नी। कोण क? बामण क। बामण क। जना ई बामणेन क, अबे अकल की कला आहे का, सरकार आहे काय ना? बामण को, सालो करोच कसो केलागो। हा। सुधर न म्हणे, तर ई बामणेन क, सुधर न म्हणे। सुधर न म्हणे। बामणेन आवगी रीस। हाव। बामण पडो, पूछो न असो कानपटीम मेलो माटीर। हाव। माटी केला, सालो घरभरणीम कला ई कोसो करणो लागस कला। कानपटीम मेलेच काई को। हा। ई बी काई की तो बायलर कुकडी खावो, ई बी बाळी गाळी ऊंचू खोसो। हा। असो मेलो बामणेन, बामणेन चक्कर आवगी। वा। हा, बामणेन आवगी रीस। हा। बामण पकड लिदो येर कालर, माटीन वाटो घरभरणीम कालर पकडा पकडी वेच काई को सालो कला। हा। बामण येर कालर पकड लिदो न, ई बामणेर कालर पकड लिदो, ई बामणेर कालर पकड लिदो। आहा। बामण कांच कुंदान माटीन पटको। हा। जना माटी क, साळो, ई काजू गोडंबी खावच कला, सत्यनारायण वाचन, म बायलर पोटरी सब खामेलो, येर पेक्षा काई कमी छू काई? हाव नी। येर छाती पर बामण पडो, ई बी कांच कुंदान उठोन बामणेर छाती बेसगो। जना बामण हेटेती काई क? हा। सरकार आहे ना, घरी बोलून मारता काय म्हणे? हा। काई क? हा। सरकार आहे ना, घरी बोलून मारता काय? येन वाटो बामण करो असं करू लागत। करू लागत। हा। अब एकेमेकेन पटकरे। वा। सापेन घोळसा घाळसी वेरे। हा। ओ मूंग, जार, वडद सारी छिदी वेगी। बाई स्वयंपाक खोली माईती देखरी, येनच कच के याडी कला घरभरणी, काई घर भररेच कला को। वा। बाई स्वयंपाक खोली माईती काई कर? बामण दादा। हा। आळोटा, आळोटा, इकडे या ना, म्हणजे माय ऑटो रेड राड करा ना, म्हणजे स्वयंपाक खोली भरली पाहिजे, म्हणजे स्वयंपाक खोली बी भरली पाहिजे। आहा। बामण क, साळो। हा। छोडाव तो छोडेनी। वा। ई बामणेन छोडेनी, बामण येर छोड, पण ई बामणेन छोडेनी। छोडेनी। बामण पलटी खाव, ई वर उचेती, बामण। हा। उचेती। बाई केला, याडी, काई ये दोई लडरेच कला, काई बातो घोळसा घाळसी कररेच। हा। काई घरभरणी कररेच। वा। जलमभर मार घर भरावच। हा। ऊ बाई केला, इकडे या म्हणे, ऑटो रेड राड करा म्हणे, जरासा स्वयंपाक खोली भरू द्या। वा। बामण छोड छाड निसटन धाटो, कोकेर सायकल पडी ती को। हा। बामण वो सायकले बेसगो। वा। असो धाटो। धाटो। माटीन वाटो। हा। घरभरणीम साळो सायकले धासणो लागच काई। हा। बामण आंग, ई कोकेर बांडा सायकल पडी ती, वो पर बेसगो, बामण आंगा न ई लार लार। बामण दबाव सायकल। वा। ई दबाव। हा। बामणेर कोरी देखली ती। हा। घर गो, सायकल फेक दिनो, घरी आमच्या लोक। हा। बाई पूछला, झाली काय म्हणे घरभरणी? हा। कायची घरभरणी म्हणे, कवाड लाव म्हणे, उरपाटी करणी आहे। अतराम ई बी चलगो, फेक दिनो सायकल न हुबरेगो, ई बी हुबरेगो। बापा, हे फी द्याले घरी आला का म्हणे? कोणी केला? तुमची सत्यनारायणची फी द्याले घरी पर, घरा पर फी कायची म्हणे? हा। चांगलाच बी द्या लागला। वा। बामण केलागो, अब जर वलटो सोलटो बोलू, मार टांडी देखताई मार साळो केलागो। ई म करू वसो करच केलागो। अब जर बोलो। वा। आतई खपकावच केलागो। पण बामण आयडिया लडायो। हा। आपणेन काई पाचवी पर शेला नारळ जो एक पोता नारळ भरो तो, शेला पडे ते। वा। बामण काई किदो? हा। एक नारळ लिदो, पोता माईती शेला लिदो। हा। हानू हातेम लायो। वा। ई देखतो रो। वा। ई बी बामण हात किदो जो हानू कर मेलो। हा। बामण शेला नारळ लेगो न हातेम दिनो, आपला कार्यक्रम समाप्त झाला आणि म्हणे घरी जाय। हा। आम्हाला असं। हो। हानू नव। हाव, हाव। कवत्रा नव। हाव। काहीतरी अकलेती कळणो लागे। वा, वा, वा। बाबू। हाव। दी भजन बोल आशीष। और नंतर बोलिया, तार बी अपेक्षा करे बोलो तर मारी कार्यक्रम कोनी आ बात, शेला नारळ हा बामण दे लागो। अब आता ये विषयेन थांबा। पुन्हा विषय थोडेसे एकदम सांभळ्यो तो खूप आचो विषय छ। भाई भाईर फुटफाट का वेगी न भाई भाईर ओळखी कुणसे रुपेती, नानक्या भाई मोटे भाई सारू काई किदो। वा। आणि मोटो भाई नानक्या सारू काई किदो, ये आपण सांभळन लेवाळ छा। पण अब दी ती चार भजन आशीष महाराज बोलिये, राहणार काकरी। बोलो जगद्गुरु सेवालाल भगवान की जय।